Welcome to today Fresh Manna. Know your enemy. Numbers 13:18. And see wetin the land be like. Whether the people wey dey there dey strong or weak, small or plenty. You sabi who your enemy be? From Bible side, anybody wey dey block your spiritual waka na enemy. To know the kind person wey dey fight you important well well for planning and spiritual readiness. E dey help us judge wetin dey ahead, especially the strength and number of people wey dey oppose us. Na so e be for the children of Israel wey God promise land. Their work simple: go Canaan, check the land, understand wetin you dey enter, plan well well. But instead, make dem focus on the work, dem go dey look wetin dem no suppose to see and talk words wey dem no suppose to talk. How about you? Na only physical things you dey see? You dey base physical decisions on spiritual things or the other way? Past challenges, disappointment, and mistake dem dey cloud your judgment? Earlier experiences dey affect wetin you dey expect for future? Know your enemy. When you read the Bible, wetin dey come your mind? When you look around you, wetin dey stand out? You dey lean on your own understanding for spiritual matters like Proverbs 3:5 warn us? With the kind strategic wisdom wey Moses use guide the Israelites to check the land, we suppose to think about understanding the spiritual map of our assignment, enemies, and life, then shift our viewpoint from weakness to strength, spot opportunities and potential for the world by the Spirit. The God wey dey worship no dey depend on numbers. He just need one person wey ready and capable. This thing dey clear from the whole Bible. David face Goliath all by himself against a whole army. Samson stand by himself against the Philistines. The book of Judges plenty well well when God choose one person over the crowd. We need to think about preparation and understanding our position before we enter any fight. Spiritual insight dey help us to do things right. Like military operation, we no suppose to enter battles without clear strategy. Our faith must rest firm firm for God word. We must confront our fears as 1 Peter 5:8 advise. Make we stay alert to the enemy and ready to run. Through the Holy Spirit, we go come dey unstoppable. Make your mindset focus on faith instead of for fear. Wetin you dey face? The scripture remind us for Ephesians 6:12 say we no dey wrestle against flesh and blood, but against unseen forces of darkness. Our true enemy no be people, but spiritual forces wey dey work behind the scene to block our progress, sow confusion, and challenge our faith. How you fit take fight wetin you no fit see or understand with just physical senses? Proverbs 3:5 say we no suppose to rely only on our own understanding. We suppose to trust God, make him guide us for every situation wey we dey. Know your enemy. Your enemy no be the brother or sister wey hurt you, the pikin wey no listen, the husband or wife wey no meet your expectation, the siblings wey turn away from you, that friend or mentor wey disappoint you. In short, your enemy no be physical person, na the spirit or demons wey dey cause confusion for your life. When you dey face personal challenges, just like the Israelites, we need to assess our problems, acknowledge the authority and power wey we dey get for spiritual realm, and rely on the power of Jesus name to overcome that fear. Trust God completely, make him prepare you for the next steps. But through discernment to recognize our enemies, we go equip us to tackle the temptation, injustice, and struggles wey we dey face. We get power to overcome the enemy, break the chains of discouragement, and replace fear with faith as we stand strong on God word. Make God word fill you with strength, wisdom, and discernment to recognize and conquer your enemy. Know your enemy. Make you come think on this reflection question. You fit identify situation where you mistake spiritual battle for personal conflict? How you fit develop spiritual discernment to recognize the true source of opposition? You get any areas of your life where fear don overshadow faith? Which giants dey stand for the way of your promised land? How you fit prepare spiritually to step into God's promises with confidence? Whatever your answer be, make your prayer come be, Heavenly Father, you dey call me make I step into promise wey you fit don make to make I take faith face giant. Help me to see clearly, no be just the strength of my enemies, but the power of your word. Teach me make I discern without fear, prepare without panic, and face challenges with unwavering trust for Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to keep sharing this gospel and touching lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word, to sow a financial seed to help us continue with the work of the ministry and to reach more people for Christ. You fit follow us for our Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.